Rai glông kui kơ rai glông bil. Hông glan yơ hông čong rai glan bil. Grom kiao kiăng kơ man grom kiao bil. Ruah kiăng kơ ruah jê hua jê. Glai kiăng kơ ča čăm glai bil. Tê čê kiăng kơ pai tê čê bil. Čeng kiăng kơ glai tai čeng bil. Lăng ta rê thơ kiao lăng bil. Kiao lom ta rê tăng kiao lom. Gah gom čim blang gom kơ bil. Ku čim tŏ ču ku bil. Wai nao čim hu wai nao bil. Wai glan bil. Grom kiao kiăng kơ man grom kiao bil. Gah kiăng man krao rok gah bil. Hua kiăng kơ jruah jê hua bil. Čăm glai kiăng kơ ča čăm glai bil. Čê kiăng kơ pai tê čê bil. Čeng pơ glai tai čeng bil. Kiao lăng ta rê thơ kiao lăng bil. Lom tơ tăng kiao lom bil. Kơ čim blang gom kơ bil. Ču ku čim tŏ ču ku bil. Nao čim hu wai nao bil. Hrê ngă kơ bao wai hrê bil. Wai grong kiăng kơ bê wai grong bil. Ta čim čong kơ ta bil. Phao kiăng kơ ča băk phao bil. Kôm pô kiăng kơ čao kôm pô bil. Čang kiăng kơ pio kôm čang bil. Kôm rung kiăng kơ yang kôm rung bil. Đi ta nô ong đi ta bil. Jăk ih bơ kra čang jăk bil. Tê čim tăk đar tê bil. Ngă hai kiăng kơ bi ngă hai bil. Gak kiăng kơ phai ngă gak bil. Han ak ngă tơ han bil. Bong rơi ngă kơ kan bong rơi bil. Dah kan tơi čong dah bil. Dah kan tơi čong dah bil. Čong dah kan tơi čong dah bil. Mơ̆n tŏ ƀing kan čim brĭm anai. Kiăng tôm wơ̆t lĕ kơ pai pu găl bla yơ. Ơ kiăng tôm wơ̆t yang lĕ ča thâo băk ñu lah. Kiăng tôm wơ̆t yang lĕ ñu thâo čut tung yơ. Ơ kiăng tôm wơ̆t lĕ čim tung thâo đĭ kơ man lah. Kiăng tôm wơ̆t yang lĕ kan yŭp keng yơ. Ơ kiăng tôm wơ̆t lĕ kơ reng ja đao lah. Kiăng tôm wơ̆t lĕ ji bao ka kưn yơ. Ơ kiăng tôm wơ̆t lĕ leo yơn pô gơr lah. Kiăng tôm wơ̆t lĕ pê tar thâo pô mô yơ. Ơ kiăng tôm wơ̆t lĕ tông lơ ra kơ đi lah. Kiăng tôm wơ̆t lĕ na bi čut ñek yơ. Ơ kiăng tôm wơ̆t lĕ dong đô čem čeo lah. Jing ni pai dơ̆ng kơ jing hăn, jing pai dơ̆ng kơ dơ̆ng hăn. Čueng kan tih ni čăm mông, kan prong ni čăm na, kan pa ni yut gơr, ơi tơr ni grơn čuang, ya dang ni pah rap, pap grap ni ai čueng, ơ čueng ni ai čueng. Tao kơ đang tao bi lên. Đang nhìn bay bên này. Ôi, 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 bay. Hai yơ tam tin kơ ni. Bay à? Hai yơ tam tin kơ ni, hai yơ tam tin kơ ni, hai yơ tam tin kơ ni, hai yơ tam tin kơ lah. Tơdah ong mă klĕ đơr nu, ô tui, ô cách mạng bô tui. Tơdah ong mă klĕ đơr bui, ô tơ, ô cách mạng bô tơ. Tơdah ong mă klĕ đơr mô, ô breh, ô cách mạng bô breh. Tơdah ong mă čĕ đơr čĕ, ô thâo, ô cách mạng bô thâo. Tơdah ong mă klĕ đơr bao, ơ hrŏm tăm ten pah rai, ơ tai tăm ten pah kru, ha yơ̆ tăm ten kơ lah. Mă năng kăk ƀing ƀăng dua, mă năng aka ƀăng klâo, ơ ten ta nao yơ̆ tăm ten, ha yơ̆ tăm ten kơ lah. Lăng kơ ha năp tăm ten, ơ thŏng pă ta ñen tŭ thŏng, ơ lăng kơ ha rong tăm ten, ơ phao pă ta wăk tŭ phao. Ơ kiar răng mang tăm ten, ơ phang răng tah tăm ten, ha yơ̆ tăm ten kơ lah, ha yơ̆ tăm ten kơ lah. Tơdah ong mi khăp tăm ten, ơ lăng mă ni chang lăng. Tơdah ong mi chang tăm ten, ơ chom mă ni chang chom. Tăm ten ong ti tŏ ƀơi ya lŏk, tăm ten ong ti hrŏk ƀơi ya jan, tăm ten ong ti tan ngăn kê, ha yơ̆ tăm ten kơ lah. Đut ya. Kơ ñu nao pơnai ñu dong doh brơi kơ ñu. Ama pur ya ji ro puk pur ya, ơ čut čum lĕ yong nu čut čum lah. Ơ tăm či lĕ yong tôm tăm či, ơ wa bro lĕ yong ni wa bro lah. Čah pong lĕ yong to čah pong mo. Čah tŭt he na. Ê, doh he na. Ê, doh lah ye. Doh na. Mă doh lah ƀing ñu na. Lu ribit na. Na. Ui. A de bai na. Lah mă juk te kon ye. Tăp čai mol he na. Doh nari nô na. Ơ nari bang thun năm rô ta băn. Ơ nari nari kat yơm bôi. Ơ nari na čơi năm. Nê na. Ơ nari tŭk ŭk ya ka nul. Ơ nari tol ul ya ka mi. Ê, doh ini na. Ui, weh. Tăm ten mol he na. Ê, đut lĕ tơ, ñu mă glông na. Dŏ ñu. Kon na lăng krôh lĕ. Ơ nari tŭk tŭk ya ka nu. Ơ nari tol ul ya ka ni. Ơ nari bang thun năm bơ ta băt. Ơ nari i prap khăm.